Alora l'è Don Piero, no, che el va a benedir pa e case, no? El capita su na fameja de contadini dispersa in mezo ae canpagne. E riva su sta casa, no, tuto aperto, là. "Oh, Giovanni, bongiorno, bongiorno, Giovanni." "Oh, Don Piero, quanto tenpo che xe?" "Ah, benon, benon, dai, xe benon qua, dai. Prego, prego." Ciò, el varda. "Oh, ma te ga anca le galine qua?" "Eh, te sa, varda, semo contadini, fameja qua de poca gente, sa." "Oh, ma te gavarà anca i ovi a matina?" "Tute le matine me magno mi i me bei ovi freschi." "Ah, quanto che me piasaria." "Varda, da Maria dopo te faso meter via un pochi de ovi, dai, te na borseta, dai, dai, no sta aver pensieri." E el gira torno avanti e indrio te a casa e el vede i pitoni. "Ah, ma che bei che te li ga sti pitoni, varda che bei grosi pasudei che i xe, cosa ghe dato da magnar?" "Eh, roba bona qua de casa, biava, caro mio, qua xe roba bona, i è boni arosti sti qua." "Ostia, Madona, quanto che i me piase sti qua." "Varda, dopo da Maria te faso ciapar un, te te lo porta via, ghe lighemo le sate, te te lo porta via. Oh, no sta preocuparte, dai." Gira torno la casa ancora. "Oh, ma Giovanni, ma te ga anca na vigna qua?" "Eh sì, faso un poco de vin qua par noialtri de casa, contadini, te sa, qua un poco de bianco, un poco de nero." "Ah, ma l'ha da eser proprio bon sto vin qua de sta zona." "Ah, varda, vien dentro che te lo faso sajar. Ma vien dentro, dai, vien dentro." Alora el porta in cusina, se senta a toa lì, ciapa na scudea e ghe buta dentro el vin te na scudea, e lì co un cuciaro, no? E ghe dà un cuciaro e lu lo saja. "Bon sto nero, proprio bon, ciò, te fa proprio vin bon, ti." "Eh, xe bon, xe bon. Dai che dopo la Maria te faso do botilie, una de bianco, una de nero, dai, dai." "Ma no xe..." "No, dai, no xe problemi, dai. Maria, dai, daghe qua un pochi de ovi, qua, dai, lighe le sate qua un piton, daghe una botilia qua de bianco, una de nero." Ghe dà tuto quanto, e ovi, e el piton, e na botilia de bianco e una de nero, e el va via contento. "Grasie, siori, grasie, Giovanni, grasie, Maria, grasie, dai, grasie, grasie." Ciò, el va via. La Maria ghe fa a so marìo: "Ma Giovanni, ma porco can, ma te ga fato dar el vin dentro su na scudea? Ma te ghe da dar su un bicer, anca quei del nostro matrimonio che ven là mesi via su a vetrina da no so quanto tenpo pa i ospiti, Madona. Te un bicer te ghe da dar da bever sto vin." "Ah, ti, te ghe dà da bever su un bicer, no? Te ghe buta el vin su un bicer, no? E el beve e fa cusì, e vede i saami picai e el vol anca quei, quel lì."